कल तुम्हारा गणित का पेपर है, ठीक है? टेस्ट लूंगा मैं। सब याद करके आना, और जिसके कम नंबर आए ना, उसकी चमड़ी निकाल दूंगा मैं, समझे? हाँ? ठीक है, सर। करूँ यार, आज टेस्ट भी है ने, आज कुटेगा, मने तो याद ही नहीं है यार, कई करूँ यार। एक काम करूँ, कई बहानो कर लूँ, ने कही दूंगा के ऐसा रियो, जाऊँ कोनी, कल जाऊंगा। हाँ यार, मस्त प्लान है। का रे, तैयार नहीं हुयो? स्कूल नहीं चालनो कई? टेस्ट है ना आज? हैं? सर कीधु नहीं के टेस्ट करके नहीं आएगा तो ये कर दूं, वो कर दूं, कुटेगा सोरा। तैयार हुई जा फटाफट साला। ए, घणो जोर ताव सड़ियो रे मने। ए, ताव सड़ियो। कई करूं, इंजेक्शन देवाड़वा जाऊंगा रे, ताव घणो जोर सड़ियो। तू कज्जे सर ने, तड़के पेटो में ठंड बाजी री, ताव आई रो मने खतरनाक। कज्जे, कज्जे मार के नहीं आवागा, है नी? चलो ठीक है, मु तो जाऊं, कही दूंगा मु। ये मस्त मजो आई गयो अबे तो। आराम से टीवी देखूंगा ने, मस्त घूमूंगा, टायर घुमाऊंगा दन भर। आहा, मजो ही मजो। चलो, अब चला आपणे घुमाने। हाँ, अब बारे तो टायर घुमाऊंगा ने, फिर थोड़ी देर बाद लाइट आ जाएगा, टीवी देखूंगा। ये। हाँ, आज टेस्ट भी वही जाएगा, ने याद भी नी करना पड़ेगा। काले जाऊंगा आराम से मस्त, ये। ओहो, आई गयो का स्कूल थी? वही गयो टेस्ट, हैं? कने कने कुटिया? आज तो मजा आई गयो रे, कने कुटिया कोनी, टेस्ट लीधो ही कोनी। सर आया था, पर बड़ा साहब कोई आया था, तो टेस्ट लीधो ही कोनी। खेलो बच्चों, आराम थी। खेल खिलाड़िया, 26 जनवरी रे सब खेल खिलाड़ी लीदा आज। काले लेगा टेस्ट। हाँ? कई बात है? अरे, झूठ बोल रहा है यार तू। वही गयो, वही गयो, टेस्ट तो वही गयो है। अरे यार, मु का झूठ बोलवा लग्यो यार। अरे सही में आज खिलाड़िया, आपां ने तो खेल खिलाड़िया। 26 जनवरी दौड़ करे ने, खो खो ने, होको ने, वे चम्मच वाला ने सब खेल खिलाड़िया। दन पर यो बड़ा साहब आया था नी, तो प्रोग्राम राखियो तो 26 जनवरी रो। आज टेस्ट थो, सर कीधो टेस्ट कर लेंगे। अब बच्चे भी कम आया था नी, तो जो जो आया था उन्होंने खेल खिलाड़ी देता। अब कल टेस्ट लेगा। ये मारू कई पूछो है सर? कई नहीं, थारो पूछो तो मैं कही दू के बुखार आ रहा है उसको, मैं कल आएगा, वहां से इंजेक्शन दिलाएगा, कल आएगा। तो वा, फेर तो वा। साला भारी मिस्टेक हो गया रे। अरे यार, अब तो कल मार पड़ेगी। मास्टर, हम तो गए मास्टर। No, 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 no.